Apinun tru gen. Mipela sindaun na toktok long Baibel stadi. Tude mi laik toktok long dispela samting. God yet em i stap insait long bodi bilong wanpela man, na i stap insait long bodi bilong en oltaim oltaim. I no inap lusim moa, bai i stap oltaim oltaim. God Papa, God Pikinini, na God Holi Spirit i stap insait long Jisas Krais, insait long bodi bilong en. Na em i sindaun long han sut bilong Papa tru, tasol God i pulap long Jisas Krais. Nau mi laik ritim dispela ves long yu. God i laik bai olgeta laip na pasin bilong em yet i mas stap long dispela Pikinini, olsem na God yet i pulap tru long en. God yet em i pulap tru long en. Na mi laik ritim narapela ves long lain sapta 2 lain 9, na em i tok olsem, "Yupela i save, Krais em i kamap man olsem yumi, na olgeta laip bilong God i pulap tru long en." Na God yet em i pulap long en olgeta. Dispela em i wanpela bikpela tok tru. Bilong wanem em i soim klia, God Papa, Pikinini na Holi Spirit ol i olsem givim ol yet stret long Jisas Krais, inap long Jisas Krais i ken joinim yumi wantaim dispela famili bilong God. I no gat narapela we, bilong wanem, sapos man i laik bung wantaim God, i no gat rot, bilong wanem God i stap longwe. Tasol Jisas Krais em i kamap, em i man, em Pikinini bilong God i kamap man. Na insait long dispela Pikinini bilong God, Jisas Krais, Papa i pulap, na Holi Spirit i pulap. Jisas i tok olsem, "Husat i bin lukim mi, i lukim Papa. Sapos yu laik lukim Papa, lukluk long mi." Em i tok long Filip long Las Sapa, long taim ol i kaikai las taim. Filip em i tok, "Mipela i no bin lukim Papa." Na Jisas i tokim Filip, "Olsem wanem, Filip? Yu lukim mi hamas taim ya? Sapos yu lukim mi, yu lukim Papa." Olsem na em i soim klia, God Papa i pulap tru long Jisas, na God Holi Spirit i pulap long en. Na i no mining olsem, God Papa i ken stap ausait na i ken stap insait wantaim. Holi Spirit i ken stap ausait na stap insait wantaim. Tru tumas, bilong wanem, Holi Spirit i stap insait long yu. Em i stap insait long mi. Na Holi Spirit em i mekim bodi bilong mi i kamap haus holi bilong God. Tasol i no gat we bilong Holi Spirit i kam long mi, sapos Jisas i no stap namel man bilong Holi Spirit i kam long em pastaim. Holi Spirit pulimapim Jisas pastaim, na bihain Jisas i givim dispela presen long yumi, em i givim Holi Spirit long yumi. Long Jon sapta 20, em i tok olsem, Jisas em i stap namel long ol aposel. Em i stap na ol aposel i raunim em, na Jisas i winim win long en. Olsem. Em i tok olsem, "Kisim Holi Spirit." Na wantu Holi Spirit i kam insait long ol aposel. Tasol em i makim i no aposel tasol, em wanpela dua i op nau bilong olgeta husat man o meri i bilip long Jisas Krais. Jisas inap winim win long en na Holi Spirit i kam insait. Yumi kolim dispela taim Holi Spirit i kam insait, yumi kolim bon bilong Spirit. Bon bilong Spirit. Long Jon sapta 15, Jisas i tokim ol aposel, i tok olsem, "Bihain bai mi salim Holi Spirit i kam long yupela, na dispela Holi Spirit bai i kam insait long yupela. Nau i no stap insait long yupela, em i stap wantaim yupela. Tasol bihain bai i kam insait long yupela." Na dispela samting em i nupela tru. I no inap kamap, sapos Jisas i no kam long dispela graun na God i kamap man insait long Krais, na God i karim sin bilong yumi long diwai kros insait long Jisas Krais. Na Jisas Krais i dai na i go long matmat, na bihain kirap bek gen long matmat, na kisim glori bilong bipo, wantaim Papa na Holi Spirit, na long dispela glori Jisas i stat long givim glori long yumi. Em i givim glori long sios bilong en. Em i givim glori long bodi bilong Krais bilong en. Em bikpela, bikpela tok. Long Olpela Testamen, Holi Spirit i no save kam insait long man. I stap wankain wantaim man, tasol i no inap kam insait. Na yu tok, "O, ol profet ol i tok, Holi Spirit i kam antap long ol." Tru tumas, Holi Spirit i kam antap, tasol i no go insait tru long spirit bilong ol profet. I kam insait long tingting bilong profet. I kam insait long ples we profet i ken toktok long spirit bilong God, na spirit bilong God ken toktok long en. Olsem na spirit bilong God i kam long ausait na tok save long ol profet. Tasol yumi narakain. Yumi gat nupela samting. Holi Spirit i tokim yumi, em i toktok long yumi, em i kam long insait na i kam insait long tingting bilong yumi. Holi Spirit i stap pinis insait long bel bilong yumi. Na dispela em nupela, em i kam taim Jisas em i kirap bek gen long dai. Na baptais long Holi Spirit em narapela gen. Holi Spirit i save kam insait long olgeta bilip manmeri. Tasol bihain, Holi Spirit i pundaun antap long ol na i tromoi insait long dispela Holi Spirit, olsem yu tromoi man insait long wara. Man i go insait long wara, long baptais long wara, tasol Jisas na Papa i baptaisim yumi, tromoi yumi i go insait long Holi Spirit, na yumi go aninit long Holi Spirit. Holi Spirit i raunim yumi, yumi go insait long Holi Spirit. Na yumi pulap long dispela pawa Holi Spirit i givim yumi. Jisas i tok long ol aposel, i winim win, "Kisim Holi Spirit." Tasol bihain long dispela i tok, "Yu sindaun long Jerusalem inap long taim Holi Spirit i ken pulap long yu na pundaun long yu na baptaisim yu long paia." Em narapela. Olsem mi tokim yu, yu bon gen, yu bon gen na Holi Spirit i kam long yu, tasol bihain yu pulap long Holi Spirit. Na yu autim nupela tok ples, na pawa bilong God long Holi Spirit i kam long yu. Na tingim dispela samting bilong winim win. Taim God i wokim Adam tu, Adam long Gaden Iden, em i wokim em long graun marum. Na long dispela graun marum i wokim, i wokim, na bihain i winim win long en, insait long nus bilong Adam. Na wantu Adam i gat laip, na i sanap. Na yumi mas sori, wanem kain laip i stap long en? Em laip bilong man tasol, laip bilong Adam tasol, laip bilong man i gat graun marum. Bilong yu kisim Adam na em i dai, yu putim em long graun, em bai i bagarap. Em i go bek gen long graun marum. Na tru tumas, yumi yet, yumi stap long kain bodi wankain olsem Adam. Tasol spirit bilong yumi bin senis. Yumi gat laip nau long Krais. Na Holi Spirit i bringim dispela toktok bilong Jisas, wankain olsem i bin givim long ol aposel, na i givim dispela toktok long yumi, em i winim win long yumi, na Holi Spirit i kam insait long yumi. Em, dispela i kamap taim yumi bilipim Krais. Tupela kain laip, laip bilong Adam na laip bilong Jisas. Tupela i narakain. Laip bilong Adam, em bilong dispela graun. Tasol laip bilong Jisas, em bilong oltaim oltaim, na em bilong heven wantaim. Oke, mi pinis nau, mi toktok gen long dispela bihain. God blesim yu.